Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un, wa yamna'unal ma'un. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, mae maki naki masissukkuru' tamatappu' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' anne alloa, allo Juma' terakhirki angnganre taua, nasaba' Juma' ri boko tantu appuasami taua. Mudah-mudahan niakki ampassukkuki salla' parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, terutama iami antu punna ri lalang bulang Ramallang. Sallang siagang pappakasalama' tuli tena nilete battakkaluppa angkirimkangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ia le'baka niutus ri tompo'na anne linoa sebagai khataman nabi, sebagai utusan yang menyempurnakan sikontu risalah ia le'baka napanaung Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri sebelumna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, nah, saya tadi membacakan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala ri surah Al-Maun, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Jari, Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala iaminne napanaungi ayatka sebagai pakkuta'nang mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angkana, "Erokko ngissengi sumpaeng orang-orang yang mendustakan agama." Tareangi njo sumpaeng pendusta agama, nasaba' anrinni ad-din, punna ri Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Jari anrinni sumpaeng ara'aital ladzi yukadzibu biddin, ad-din ini bisa menjadi juga hari pembalasan atau hari, iya, hari pembalasan. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, punna menurut Abrahat Mirza Basaruddin Mahmud Ahmad, ahli tafsir ini mengatakan bahwa bisa berarti juga ad-din di sini adalah hari pembalasan. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," tahukah kamu orang yang mendustakan agama atau mendustakan hari pembalasan? "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Merekalah orang-orang yang menghardik anak yatim. Jadi, yang mendustakan agama ini, iami antu punna tau berdusta, tantu massingkisseng asengi ri passimangenta, antekamma minjo tau niaka berdusta. Ya, berdusta injo tikana nia' tau a'bura-burai. Ya, artinya tena nitappa'. Artina bahwa tena nanitappa' inne ri agamaya, tena nanitappa' ri hari pembalasanga. Tareami injo sumpaeng ciri-cirina tau tena natappa' ri hari pembalasanga atau tau tena natappa' ri agamaya. Iamintu yang pertama adalah di sini di surah Al-Maun dikatakan, "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Merekalah yang menghardik anak yatim. Jari, punna nia'ki sumpaeng tuli ansia-siakangi nikanaya anak yatim, maka tentuna sumpaeng kita termasuk adalah pendusta agama. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, ia le'ba'mi sumpaeng kurampe angkanaya, nia' seorang tukang sol sepatu, nikana Al-Muwafiq. Ini gara-gara memberikan hartanya kepada yatim, sehingga satu-satunya yang diterima amal ibadah hajinya padahal 600 ribu. Iamintu berangkat pada saat itu, hanya satu-satunya yang tidak jadi berangkat karena diberikan semua hartanya kepada anak yatim. Nasaba' nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang menjaga atau yang memelihara atau yang menaungi anak yatim, nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan bersama di surga, akan bersama-sama dengan diriku di surga. Nakana, nampa napakamma anne sumpaeng, iamintu limanna Nabita. Artinya, sanna' ambanina, yareka sanna' dekatnya dengan orang yang memelihara anak yatim dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian yang kedua, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Jadi, ini juga adalah pendusta agama, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Tau niaka sumpae iami antu, ya, dan tidak mendorong memberi makan orang miskin. Ya, jadi tau yang tidak mendorong memberi makan orang miskin itu juga termasuk pendusta agama. Tau tena natappa' ri agamaya. Ya, jadi hati-hati, Pak. Punna nia' sumpae bantuang-bantuang mange ri tau kasi-asia, na justru ikatte sumpae amparikalenta'i. Ya, terutama pengurus BLT, PKH, dan lain sebagainya. Inne sumpae hakna tau kasi-asia, tetapi ri kialle sipa'rua, maka kita itu termasuk adalah pendusta agama. Jadi, parallu sumpae punna nisareki sumpaeng kepercayaan untuk ngurus BLT atau PKH dan lain sebagainya, tentu parallu nisalurkang ngaseng mae ri tau kasi-asia. Nasaba' punna tena nisalurkangi, otomatis ikatte tanggung jawabki salla dosana, nasaba' termasukki pendusta agama. Kemudian yang berikutnya adalah fawailul lil musallin. Celakalah orang-orang yang salat. Jari, nia' sumpae iami antu ayat kanaya, "Fawailul lil musallin," celakalah orang-orang yang salat. Jari, sedangkan orang yang salat saja itu berpeluang celaka, apalagi tau tenaya nassambayang. Tau sambayanga pole rinrinde ri Surah Al-Maun itu masuk ke dalam kategori celaka, apalagi punna tau tena nassambayang. Nasaba' apa? Nasaba' ikatte anne nikanaya umat Islam, bentenna anne nikanaya Islam adalah sambayang. As-salatu imaduddin. Salat itu adalah tiang agama. Jari punna tena nakissambayang, berarti kiruntuhkammi tianna agamata. Jadi celakalah orang-orang yang salat. Jari apalagi punna tena nassambayang sumpaeng. Alladzina hum an salatihim sahun, yaitu orang-orang yang lalai terhadap salatnya. Jari, punna nia'ki lalai ri dalam salat, itu termasuk orang yang celaka. Tareami injo nikanaya lalai. Kammami sumpae, wattu sambayanga, seharusna sambayangki, misalna sambayang lohoro, tette 12 lewat, tetapi lantama'pi asaraka sumpae nampa sambayangki. Ah, ini termasuk kategori orang-orang yang lalai dalam salatnya. Punna sambayang mangaribi'i, lantama'pi isaya. Punna sambayang lohoroki, lantama'pi asaraka. Ini termasuk orang yang lalai dalam salat. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian nasaba' injo nikanaya sambayang ri surah An-Nisa sudah dikatakan bahwa, "Inna salata alal mu'mina kanat mauquta." Injo sambayanga sumpae le'ba' nipattantumi wattunna. Jari suatu kisah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam le'baki jappa-jappa sumpae. Kemudian, ri wattunna jappa-jappa sumpae, naciniki kuburanna sahabatna niaki lappo. A'lappoki sumpae kuburanna nai'. Akkanrei kuburanna. Nakkutanamo sumpaeng sahabatna Nabita, "Ya Rasulullah, bukankah si Fulan ini waktu hidup di dunia, anu tena nale'ba' natantang sambayanga? Tena nale'ba' sumpaeng tassambayang." Apa nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dia memang tidak pernah meninggalkan yang namanya salat lima waktu, tetapi tulu niaki nalalaikan sambayanna." Apa anjo contona? Nakana, tulu niaki nalalaikan sambayanna, na punna iami antu tulu naulur-ulurki wattu sambayanna. Punna sambayang asaraki, lantamapi mangaribia. Punna sambayang lohoroki lantamapi asaraka dan lain sebagainya. Ini termasuk orang yang lalai dalam salat. Jari apalagi punna tena nisambayang sumpaeng, la'bi cilakapa ia punna tena nakisambayang. Nasaba' iami antu anu pertama niparessa ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ikatte nikanaya ummat Islam adalah sambayanta. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian tareangimi sumpae nikana orang yang lalai dalam salat, iami antu jai tongi sumpae tu sambayang, iami antu tena natuma'nina. Ya, tena natuma'nina, biasa tenapa nammenteng nai' assu'jumi naung. Yareka assu'juki kamma tu pa'bojangang, teai samaraka tettere'na. Ya, tena natuma'nina, ini juga orang-orang yang lalai dalam salatnya. Tena natuma'nina punna sambayangi sumpaeng, leremi lahusuka. Iami antu teai samaraka tettere'na punna sambayangi. Kisah, iamintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, le'baki lalang masigi' Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nania' sahabatna iamintu antama' sambayang. Ri wattunna nacini' sumpaeng sahabatna sambayang, apa nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ulangi sambayannu." Kemudian sahabatna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam naulangi sambayanna. Kemudian le'ba'na sambayang nakua, "Ulangi sambayannu." Ya. Kemudian makatalluna, pintallungi sumpae naulangi, nakanakija Nabita, "Ulangi sambayannu." Iami sumpae nakana, "Apa saba'na na tuluki suro ulangi sambayangku, ya Rasulullah?" Nasaba' sambayannu sumpaeng tena natuma'nina. Kabiasang tu sumpae nia', iami antu tu sambayang, tenapa sumpae napuppusu' nibaca subhana, leremi sumpae lapintallung, ammea accidongmi pole nai'. Ini termasuk adalah orang yang lalai dalam salat. Jadi orang yang lalai dalam salatnya. Kemudian ayat berikutnya, "Alladzina hum yuraun." Yang berbuat ria. Jadi termasuk pendusta agama itu adalah yang berbuat ria. Kemudian asbabun nuzul ayat 4 ini sampai ayat 7, dari Ibnu Abbas bahwa ayat ini turun berkenaan dengan kaum munafikin yang suka mempertontonkan salatnya kepada kaum muslimin dan meninggalkannya apabila tidak ada yang melihat. Iaminjo sumpae nikana tau ria. Na punna nia'pa sumpaeng nciniki nampa rajing sambayang. Punna tena nciniki sumpaeng, tena tommo nassambayang. Ya, jari makana sumpaeng salat kaminang la'birika antu sumpaeng, iamintu sambayang subua. Nasaba' apa? Nasaba' tenapa anne tau nciniki tau ya. Makanya salat sunatnya saja itu lebih berharga daripada dunia dan akhirat, daripada dunia dan isinya. Anne sambayang subua, rakatani minal fajr khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum salat subuh itu lebih berharga daripada dunia dan seisinya. Apalagi sumpaeng sambayang subuna. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim.